Гьанже нилъ аслуялде, шаригӀаталъул аслуялдеги ралагьанани, гьелъ гьеб гьукъуларо. Бокьарав капурчи вукӀа, гӀурус гьав вукӀа, Европа вукӀа, дура Америка рукӀа, бокьараб хӀукуматалде къабул гьарула. Нилъеда цере ругецги батӀи-батӀиял гӀарабазул хӀукуматазги гьел къабул гьарулел руго, амма гьелъе лъолел ругоха шурутӀал. ШурутӀал, условиял щай, жидерго халкъалъеги, жидерго ракьалъеги, жидерго бачӀунеб гӀелалъеги, ахлакъазеги зарар кколареб хӀалалъа гъоб букӀине. Гьанчаб туризм нилъехъ бачӀун гьалдасан бицин бокьилан дуца дуд бихьавха. Щиб зарал бугеб гьалъул нилъее, гьебго заманалъа кинаб хайир бугеб гьалдасан нилъер халкъалъе? Жив-живалъ букӀуна, нилъец абула плюсги, минусги ха. Хайирги, заралги. Ай, салбияб рахъги, ижабияб рахъги, кӀиябго борцин ккола нилъеца. Даже имам ШафигӀил мазгьабалда вугеб гӀалимзабацин абулеб бакӀалдаха, мужтамагӀалъе зарар кколеб бугонин масалаха, пасалъи бачӀунеб масала мужтамагӀ, ай, общество, жамгӀият, цинги гьеб жо пасалъи бачӀунеб бугонани, гӀалимзабац биччаларо. Гьединго ихтилат, нилъе шаригӀатал жани бусурманчасе хӀарам жубуха жубагъ бечӀ, бусурманчи. Бихьиналги руччабиги жубай. Дагъистаналда ругел ясаз чи абун, гьацо кӀутӀби къачӀад гьарун, щегъула силикон, щелиго гъожалха гелалги къачӀад гьарун, цебе нахъе киго гьабизе кару течӀго, цинги ретӀуна хӀижабалго тӀадкъазун гьагъажалгун свердулги, кьурдилги гьеле бечӀищас. Къурашел нус дагӀват гьабулайин руго. Ва датаваха нилъер диналъул яцал, цоясул яц, цоясул эбел, цоясул ясал ккола, гьежо бутӀун гьего, наркотикал гьего, таблеткаби гьего, що мефедронал гъожал абули гьежо, датаво гьел хӀижабал ругелги, росазухъ ругелги, дуа бищун цере кьерда рукӀун жамагӀат чагӀазуладги гьоркьот и битӀун дила. Имам Сунди гӀоло вагъулев ар, имам Гъази МухӀаммад, дова зияратал рукӀуна, тола хӀочон дол майкайги, туристкалги ретӀун гъол, цинги туристкайги жолги чагӀи рачӀун гьадин букӀанин дурер бихьизабун. Рукъзал кьей. Жакъа квартирант вуго, магӀарулав ва даргияв, бусурманчи, дагъистанияв. Рес къотӀун, чара къотӀун, жиндирго рукъги бугони гӀадамаса рукъ кколарха мисалалъе. Къваригъун унагъав чиясе рукъ кквезе. Куму рукъ. Гьанже вачӀинугин дувасан туристин айзган туриста суда кепкал цӀикӀкӀун кьолугин айзган гьав чи къватӀив ккезавулего. Гьагъадин чагӀазул мисал дид бихьулха мисалалъе фаризаяб какги бачӀун суннат как балчиясул мисал. Имам Рамлияса цинги абураб жо буго Нигьаятул МухӀтаж нар гъо тӀехьалдаха. Цинги кинаниги бокьараб, ижараб, унарин кец арендалъе кьолеб жоха, гьагъа магӀсияталъе, кумекалъе жиб батулебха, средствалъун, квербакъулеб, квербакъулеб багъу кколебха, цинги гьеб кинани жо мухӀаррам бугин, хӀарам бугин оха. «تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Нилъеца бусурбабдай Аллагьас гьабулеб хитӀаб буго, нужеца кинаниги лъикӀаб, берцинаб, лъикӀалда ахӀулел жоялде, чиха تعاونوا على البر, Аллагьасул хӀинкъиялда рачунеб, والتقوى, гъулде рачунел жоялде, лъикӀлъиялдаги гьениб квербакъилин жоцинаб буго. Амма щив, ولا تعاونوا, гьуре, аскӀой къаги кумек гьабуген ахӀулеб буго, цинги гьелде, пахӀшилъиялде, ай гьагъаб мунагьаде.